Niin nda-ndawendaan wii-mdidyaanh. Ndizhinikaazwin Charlie. Gaawiin gde-waabmisnoo. Gde-waabam na? Niin nda-kiz aagawing mtigoonsing. Niin nda-kiz wii-zhaabwiidzoyaanh. Niin nda-ndawendaan wii-mdidyaanh. Gaawiin nda-ndawendziin wii-gaachiinyaanh geyaabi. Giishpin mechaag ngoji teg, niin nga-mkaan. Niin nda-bzike. Niin nda-bzike wii-mkamaanh mechaag. Niin nda-gaachiinh, dash nda-bzike nooj shpiming biinish Peacock. Gwii-kendaan na aanii dash? Peacock aawi gchi-bneshiinh e-yaang e-gaachingin ningwiiganan. Miinwaa niin ndaaw e-gaachiinyid bneshiinh e-yaang gchi-ningwiiganan. Maanda aawan e-mchaag ngoji geget. Zhe temgad gchi-biitoogbiish. Zhe tenoon gchi-siniin. Zhe biwag gchi-mtigoog, niibna giek. Nda-baa-ndakenjige. Nda-aangwaamiz. Gaawiin niin nda-ndawendziin wii-maajaayaanh. Aanii, Mooz, niin Charlie. Nbishigendaan gdeshkanan, dash niin nda-zegmigoon. Gegwa zegzike. Gaawiin nda-bamenmaasiig bneshiinyag. Giin gda-mndid. Aaniish niin ezhi-mdidyaanh naasaab giin? Booniin ndeshkaning. Niin nda-nmadab maanpii miinwaa nda-zhayaa mdidyaanh. Dash apii Mooz gii-maajiiptood, zegendaagwad, dash nda-ni-bzike ngoji. Niin nda-aabjitaa. Ngii-boonii besho nbiishing. Ngii-gnawaabmaa gchi-giigoonh googiid miinwaa baa-gwaashknid. Giin gda-gchi-mndid. Aaniish niin ezhi-mdidyaanh naasaab giin? Niin ndaaw gchi-giigoonh e-yaad e-gaaching biitoogbiishing. Giigoonh gii-ni-maajaa iw gwaagwaashkwebiised. De-mnik nbiish gii-gdese ndo-ningwiiganing. Niin ngii-de-bzike mene waanes niin. Ngii-boonii mtigong miinwaa ngii-nkindes dengwe iw dengwe iw Maanishtaanishens. Aaniish niin waa-zhi-mdidyaanh? Gaawiin gii-nkwetzii Maanishtaanishens. Aaniish waa-zhi-mdidyaanh apii mdidyin, naasaab giin? Maanishtaanishens gii-kwedwe, Aaniish giin waa-nji-mdidyin? Gaawiin geget ngikendziin aaniish waa-nji-mdidyaanh. Ngikendaan eta. Ngikendaan niin ekoziyaanh gaachiinyaanh. Ngikendaan niin ekoziyaanh zegziyaanh. Miinwaa niin ekoziyaanh ndawenmaa wii-aawyaanh gwaya bepkaanzid. Noondwaa e-nshkaadzid, niin ni-minaashkaagoo maage ni-mwagoo. Gego zegzike. Gaawiin gegoo ga-doodoosnoo. Aaniish waa-zhi-naadmoonaa? Giin gda-mndid miinwaa niin nda-gaachiinh. Niin geget nda-ndawendaan wii-mdidyaanh. Niin ndaan nendmowin. Niin nda-bzinshe. Bziken shpiming, shpiming, shpiming giizhgong. Bziken gchi-shpiming ezhi-shkitooyin, dash naabin niisaying. Owe zegziwin gaawiin da-wenpasinoo. Giishpin wii-mdidyin, mii owe menji-nishing. Nahaaw, nga-gjitoon. Nmadbin ndibaang wii-ni-bzikeyin. Ga-miinin bmiptoong maajtaang. Ni-maajaan. Ga-waabmin. Yaan mino-bzikeng. Niin nda-bzike. Niin nda-bzike nooj shpiming miinwaa shpiming. Niin nda-naab shpiming, gaawiin niisaying. Megwaa niin nda-zhiitaa. Zhiitaa wii-naabyaanh niisaying. Niin nda-naab niisaying. Mooz gaachiinyi. Giigoonh gaachiinyi. Niin nda-mndid, mndid biinish kina gwaya. Nimosh gaachiinyi. Maanishtaanishens gaachiinyi. Kina gegoo gaachiimgad. Shtaahaa! Niin ndaaw Charlie, e-gaachiinyid bneshiinh. Miinwaa niin ngii-zhayaa menji-mdidid wesiinh kina kiing. Gchi-nishin. Mii iw.